Deffir n rcem ittuyen i tmaziɣt ad tiy tarsmit idis n win taɛrabt, mani ɣer yaweḍ uswingem ittuyen i lqanun ttenḍimi n tmaziɣt? Mayd yuǧǧan allig iɛeṭṭer usufeɣ n lqanun ttenḍimi ɣa yin lsas i tmaziɣt? Matta umutti tya tmaziɣt i sin-ad iseggasen ineggura? Iseqsiten-ad d wiyaḍ, ad ɣif-sen nsiwel ass letniyen d-iddan g lbernamaj Abrid n tnamurt. Imlin xazzin, slam Rebbi ɣif-wen, mreḥba yes-wen ɣer ineɣmisen n telfaza n tmaziɣt, ad nezwir s lɛanawin. G Rbaṭ yessers ass-a lwzir n usexdem d lumuṛ n tudert n imezdaɣ, ayd lwzir n umsawaḍ yessawal s isem n tnbaḍt tirra ufus xef umtafaq n ticurka n umsbeddal n lxibrat d lmuɛṭayat lqiṭaɛiyya inger idisan sin. Ag tnila n Bni Mellal tusfalt tiɣri g tinmel ljamaɛatiyya g wammas n Tizi n Isli n useggas 2013-2014, ayen iddan ad isɛun g uqeṭṭu xef tmukrist n usbedd n tiɣri s umata ɣer tkutmin. Ag Warzazat tucmlen ass-a twirwin n ugdud n lluz d lgergaɛ g Imeɣran, agdud-ad g mi ttugen caygan tɣemriwin n tussna d tẓuri d tmarrayt. Mreḥba yes-wen i lmert yaḍnin, ad nesfal s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, g isers lwzir n usexdem d lumuṛ n tudert n imezdaɣ ssayid Ɛebd Slam Seddiqi, ayd lwzir n umsawaḍ issawalen s isem n tnbaḍt ssayid Musṭafa Lxelfi, ssersin tirra ufus xef umtafaq n ticurka. Awtas n umtafaq-ad amsbeddal n lxibrat d lmuɛṭayat lqiṭaɛiyya inger idisan sin d usɣim n igrawen d ilmuden g iger n umsawaḍ d taɣmsa i lfayt n inabdad n lwizara n usexdem. Ad nisin ugar d Nadia Ḥsiso. Awtas n umsasa tya tmawast n umsawaḍ d tmawast n twuri d ccu'un lijtimaɛiyya, amɛawan n tmeggarut-ad ḥma ad ilint ɣer straṭijiya-nnes n umsawaḍ i twiriwin teg s umata g yiger n umsawaḍ i ttaḍahurat teg, zzyad xef tenḍim n ddawrat ttekwiniyya g yiger n umsawaḍ i lfayt n lmuwaḍḍafin-nnes. Wizarat littiṣal ad ax-tɛawen di lmajal n littiṣal, di lmajal n ttekwin, di lmajal n liɛlam. Ɣer ij lqaɛa tameqqrant nessexdam-it di lmuḥaḍarat, di nnadawat, ur tt-nessexdim ca 100 di 100. Ɛla ḥasab littifaqiyya, yemken wizarat littiṣal ad tessexdem lqaɛa-ya. Tmawast n umsawaḍ zi umnid-nnes tebda tesfayd zi ttekwin lmuwaḍḍafin-nnes ddaw lewṣayt lmihaniyin n ussayes i ussayes n ttecriɛ n twuri d usxiter n tezdayin lmihaniyya zi umnid n tmawast n twuri d cayyan n ttekwinat yaḍnin. إطلاق برامج التكوين المستمر اللي في مجال نزاعات الشغل والحماية الاجتماعية للصحفيين والمشتغلين في مؤسسات الإنتاج السمعي البصري والإشهار، وكذلك المشتغلين في المؤسسات المرتبطة بوزارة الاتصال. Imcinna ddan ad xedment tmawasin snat s ubrid n umsasa-yad xef uɛeddul n icnubc n yiger n lxedmt d lḥimaya lijtimaɛiyya i ixeddamen, i lfayt n ineɣmasen d kuwes ixeddmen g yiger n umsawaḍ d ssinima, zzyad xef ussaɛrem n littifaqiyat ljamaɛiyya d umɛawan i unuf n imenɣan n twuri g yiger n ussayes n umsawaḍ. Yiweḍ uxatar n tnbaḍt ssayid Ɛebd Ilah Ben Kiran ɣer London afad ad yamu g lmuntada n tadmsa lislami amaḍlan g twara-nnes tis tesɛa. Ad nsel i ṛṛay n uxatar n tnbaḍt. Ɣran-i ixataren n tnbaḍt n Malizya d win Briṭanya afad ad ḥaḍreɣ g ugraw axatar s umata, mas nutni da akkan atig axatar i Lmeɣrib. دعوني لكي أحضر في هذه Ad ḥaḍreɣ g tsutlt-a, ḥma ad namu nsawal ɣif tmizar nna iddren tafsut tadimuqraṭit. مرة أخرى. Timizar الدول nna s ixeṣṣa sul ad ddunt g ubrid-a iɣudan. هي دول يجب أن Gent izemmar المسار ad ṣṣḥunt amyawas d umɛiwan iger timizar timuslmin, ad rẓment ɣif tmizar yaḍnin g iger n tdmsa. الأخرى في اتجاه مزيد من التعاون الاقتصادي. G iger n tsurifin d imtafaqen itegg Lmeɣrib jaj d berra n tmazirt, imsasa lwzir n lawqaf d lumur n lislam n tmazirt-nneɣ Ssayid Aḥmed Tawfiq, d lwzir lfidirali n lumur n ddin d umsasa inger ladyan g ljumhuriya taislamit n Lpakistan, Ssayid Serdar Muḥemmed Yusuf, ssersen tirra ufus xef umtafaq inger tmizar-ad sin g iger n lumur n lislam. Zeg Rrbaḍ neddu ɣer Qelɛet Ssraɣna nna ittyassen s lkatatib neɣ timezgidiwin iqburen n uselmed n lɛilm d Lqur'an Lkarim d lumur n lislam, g mi ttusɣim ij ugraw i lfaydt imḥḍaren iḥefḍen Lqur'an d tejwid n Lqur'an, amkinna ttmucin-asen g tingira tirzaf n leknanc d tmesmɣurin s lemsibt-ad iḥlan. Ad nisin ugar d Mimun Ṣṣufi. Qqaren aqa ayt bab n Qelɛet Ssraɣna si zic ttṣunan Lqur'an, sseḥfaḍen-t i tarwa-nsen. Manayenni itban s waṭas n lkatatib lqur'aniya i ntaf di liqlim. Liqlim n Qelɛet Ssraɣna si laqalim n Lqur'an d lɛilm. Amec netta d ij n liqlim useḥfeḍ d liqlim n lqiraat si 10. D liqlim d issufɣen aṭas n lɛulama si zic u aqqa-t ɛad. الأفذاذ من العلماء قديما وإلى الآن. Lmeɣrib aṭas n leqrun itwassen si lqimet d ttekrim i itičč i Lqur'an Lkarim. Amuni nxes zzis ad nessecn i lmuwaṭinin mamec ɣa qqimen ḥeffḍen Lqur'an ur days tferḍen. القرآن، أن يحفظوا القرآن ولا يفرطوا فيه. Si lmunasaba ferqen ljawaiz disent lkutub d tmenyat x waṭas imeḥḍaren iḥeffḍen Lqur'an di tmezgidawin n ttaɛlim lɛatiq d yinni yeqqaren tterbiya lislamiyya di ttanawiyat ttahiliya. Ad nmutti ɣer tnila n Bni Mellal g udmi ttusfal tiɣri g tinmel ljamaɛatiya g wammas n Tizi n Isli n useggas n 2013-2014. Tinmel-ad ɣa ittuzayden xef tiqrn-as ittuggan dat-as g lawari d idurar, nna iddan ad isɛawn g uqeṭṭu n tmukrist n usbedd n tiɣri s umata ɣer tiwtmin g berra n tmdinin. Ad nisin ugar d Faṭima Buṣbri, Yusef Lxir. Tinmel ljamaɛatiya n Tizi n Isli nna irẓmen aseggas-ad ttwagg g ubrid n tinmel ljamaɛatiya illan i lbernamej idderfen nna tya tmawast n usimi d uselmed, afad silin s tɣmert, ad cemmlen inalmaden taɣuri-nsen. Tinmel-ad tqwem di sin wansiwen n unuddem n icirran d tcirratin d wansa n wučči d yut lqaɛa nna i da ttḥsun ddurus-nsen, zzyad xef waskar n tunnunt. Aseggas-ad stfayden ciyyan n inalmaden, amcin idda ad ittuzayd lḥsab-nsen imal. Lmedrasa ljamaɛatiya tḥla. Tḥla, illa deg-s lmakla, d winna i da neggan, d winna kulci illa. Leqraya tella, ayenna ar neqqar yuɣ balu ucerkur, winna ar d-iqqar i lxames ffɣen, dɣi walu ma yeqqiman di, allig tella lmedrasa ljamaɛatiya ddur. Ticirratin-nni kan ar iqqar, ddant ffɣent, walu ma yeqqimant, dɣi nekkun da neqqar deg ddaxiliya, deg-s lmakla, deg-s kulci, ntemna ad nɣer. Uma d lliɣ tizwiri ra neffeɣ walu ma neqqima. Icirran-ad iddan, tedda-d 65 n urba, deg-s 21 n terbat. Ay d-yyan daxiliyin بالنسبة i lmedrasa ljamaɛatiya. Ama laqsam yaḍn, fa nuwi-ten-id zi lmedrasa lmerkaziya, ḥma ad issn ncemmel lbinya tterbawiya n lmuassasa. Tinmal ljamaɛatiya ittwaggin i lbernamej idderfen, ufan afru i tmukras n inalmaden itbeddan mid ur da cemmlen tɣuri-nsen, s ssabub n lebɛadit n tadderwin-nsen, amcin ufan afru awd i tmukras n isalmaden, ḥma ad silin s tɣmert n usimi d uselmed. Lqarar n lebni n tinmel ljamaɛatiya idda-d ḥma nɣi ad nbedd mnid war acemmel n tɣuri n inalmaden. Ḥma ad naf afru i tmukrist n laqsam imunn g isuya, ad zedɣen isalmaden i wansiwen nna da sɣran, ayad afad ad nsili s uselmed. Ad nsukti mas ittwagi lbernamej aseggas-a afad bnun yut ddaxiliya n ttanawiya ttahiliya n Tteffaḥ yusan i Tizi n Isli, ḥma ad tag xef lḥḍan icirran iddan ad alin ɣer liɛdadiya ad cemlen taɣuri-nsen, afad ad testeqbel tinmel ljamaɛatiya inalmaden ḍnin n libtida'i, nna d ttasan zi lferɛiyat nna as ittjawren. Ad neddu ɣer tmazirt n Surya, ɣer yiwḍ umazan dduwali Laxḍar Librahimi, deg twada n temnaḍt yurzun deg umsasa xef usɣim n lmu'tamar n Jinif wis sin, nna yunurzan ad ifukka ddɛut n Surya, s ticurka n nniḍam d lmuɛaraḍa nna ibḍan deg waddad xef sin. Dimacq tga tamazirt tis tmanya nna ittak Laxḍar Librahimi, afad as itmuc asid azegza, akkad ittusɣim lmu'tamar n Jinif deg nuvember d-iddan, deg idda ad izri deg Dimacq sin wussan. Inɣmisen ḍnin n tmizar n berra niwi-ten-id zeg Ɣazza, Ispanya, Jurjya, Briṭanya d Muḥemmed Caqrun. Ljayc n Isṛayil iga ijn lhujum x qiṭaɛ Ɣazza, u itas-d manaya amec inna ljayc n Isṛayil netta taɛran x umi uktin ca n nnucaṭa n Filisṭin rebɛa n ṣwarex zi qiṭaɛ Ɣazza x ca n lmanaṭiq di ljanub n Isṛayil bla ma ad imseɛca iwdan. U manaya netta d amezwaru zi seččwa zi mani uktin ṣṣwarex zi qiṭaɛ Ɣazza neɣ Isṛayil tegga ca usuggi x qiṭaɛ Ɣazza. Isnjem lḥaras lmadani n Ispanya 44 zi imhajar n Ifriqya, umi da ǧǧan deg ijt n tɣarrabut arendad i ssawaḥel n Ɣernaṭa, day sebɛa iḥenjaren d 15 n temɣarin zisent icten s ddiset. Isin-ten ɣer sbiṭar mani d asen ɣer lɛilaj i ten-itxessan, awan iman ten-awin ɣer lmarakiz i d-ittawin izewwagen i d-ittasen ɣer Ispanya zi tmura n Ifriqya. Di Jurjya yewwi Giorgi Margvelashvili, lmuraccaḥ n ṛṛais lwuzara, uni ɣa ǧǧa tɣennant ag ṛṛais i tekmel lwilaya-ns Mikhail Saakashvili, lintixabat rriasiya, umi yewwi ca n 64% zi laṣwat, arendad-ines netta 21 di 100, u nik di temḥizwa gis qqaren s lhazima-ines, u inna uselway n lwuzara itxessa ad tedru lɛalaqat ag Rusiya. Lɛaṣifa n usemmiḍ d wenẓar tukta yeffus n Inglaterra d Wales, manaya ijj-in ad sbedden aṭas n rraḥalat n ṭṭayarat, u ad sbedden tranat u qqnen ljusur. Briṭanya da tessewjed i lɛaṣifa-ya i yuɛaren i tyuktin zi 10 iseggusa zimani, u inna lmekteb n larṣad ljawya di Briṭanya qa asemmiḍ-a izmer ad iqreḥ s jwa u ad yeg ladrar di tudrin. Ad nɛid ɣer inɣmisen n tmazirt-nneɣ, ad neddu ɣer tnila n Warzazat s umata deg temnaḍt n Tabunt, itfurn i lǧamaɛa Tarmigt nna iɛerqen xef Warzazat s 60 kilumitr d 64 kilumitr xef Imeɣran. Deg mi tga terbiɛt n rrekba i d-yusan seg temnaḍt n Zagura ict leksida deg lweqt deg mi kkan umẓen abrid, akka ad ammun deg ugdud n lgergaɛ d lluz. Leksida-ya da tsebbeb deg lmut n iǧ zeg terbiɛt n rrekba, d utturs car d aḍnin tatturs n lemxidert. Imtursen-ad nna itwasin ɣer sbiṭar n Mṛakec, d midden ḍnin n terbiɛt twasin ɣer sbiṭar n Sidi Ḥsayen deg Warzazat. Akka ad nissin uggar xef lḥalt n imtursen-ad n terbiɛt n rrekba, ad nsel i ṛṛay n uḍbib Ɛebd Laṭif Mutawakkil, igan ṛṛays n lqism n lmusteɛjalat deg sbiṭar n Sidi Ḥsayen Ben Naṣer deg Warzazat, d ṛṛay n uxatar neɣ d ṛṛays n terbiɛt n rrekba Muḥemmed Lqerṭawi. جايين، كاينة شوية د الشتا في الطريق ديال ورزازات، ما بين زاكورة وورزازات. حنا خلطنا لقدام الرادار ديال ورزازات، بقات شي 3 كيلومتر ولا 2 كيلومتر لورزازات، وواحد السيد عمر على الشيفور الطريق، وكاينة شوية د الشتا، الشيفور هرب عليه، وهو تقلب بينا ترانزيت في الحافة. ربعة المرات وهي كتدور بينا. هناك حالتين، حالتهم لا تدعو للقلق، خضعوا لفحوصات طبية وتبين بعد الفحص أن حالتهم مستقرة لا تدعو للقلق. الحالة الثالثة عندها كسر في العمود الفقري، ستخضع لعلاج بسيط، يعني لا تستدعي جراحة عملية. وهناك حالة كانت كذلك حالته خطيرة جدًا، استدعى نقله إلى المركز الجامعي بمدينة مراكش. أما الباقون فقد خضعوا كذلك لفحوصات طبية وتبين بعد الفحص أن حالتهم مستقرة وتستدعي لمراقبة طبية بسيطة. Ad nmutti ɣer temdint n Ugadir, deg mi tɣi terbiɛt itukelfen s uqeṭṭu xef lmuxeddirat deg lwilaya n lamn n Ugadir, tifut n wass-nnaṭ, ad tamẓ 800 n lkilu zeg lmuxeddir n ccira, g iǧ lkamyun n aykan ixzen i taremmast n walim. Lkamyun itwamẓ deg lbaraj n Tikiwin, deg mi twaf umeḥray la ixzen ccira deg leṣnaq, ku ssnuq tettug deg-s 25 lkilu n lmuxeddirat. Nna d-iddan zeg tnila taẓelmaṭ, yumẓ abrid ɣer tnila tafasit. Amkin ad twamẓ terbiɛt tefrem iɣef s-iqerra umeḥray lkamyun n aykan la gis n ixeddem, ala s txellaṣ n da s-ittasi lmuxeddirat. Nawi-d mas xuṣ xas ussan izrin umẓen irgazen n lamn g uẓarag ict n lkimiyat akswat g llan wahli n lanwaɛ n lmuxeddirat g tnila n Ugadir nnit. Ad neddu ɣer tnila tafasit n tmazirt s umata ɣer Ṣṣmara, g mi sfayden midden imi ixṣ lḥal g ṣṣwaḥit-nsen zeg imassen n wasay i sen-ituxeṣṣan, smi ɣa mmuttin zeg wansa ɣer wiyaḍ, ṭṭunubilat d lmuṭurat itmuttuyen. Tasurift-ad ittuken zeg tnila n leblan anamur n usili zeg tudert n imezdaɣ s umyawas d temsmunin n temnaṭ d inebdaden n tnila-ad, afad ad sɛawn i midden-ad akka ad ɛicen tudert-nsen am titni am kul midden ur ttakin s uṭṭurref. Tamatart zeg Faṭima Ɛezzat nna isfayden aweddat zeg tsurift-ad d Mimun Ṣufi. Faṭima Ɛezzat, waxxa d tameɛḍurt, tegga tizemmar tedḥa tessɣar deg ij n lmerkez imeɛḍar di Ṣṣmara. Tuɣa ttaf tamara bac ad taweḍ ɣer lmerkez. Lmubadara lwaṭaniya n tenmiya lbacariya tegga-as mayen zi ɣa traḥ ad d-tas. Lḥemdullah, s wami udfeɣ di tmesmunt, dḥiɣ teddreɣ ij n tudert ṭabiɛiya. Xeddmeɣ di tmesmunt d aniti sɣareɣ imeɛḍar imeẓyanen. نمشي كيف نمارس حياتي الطبيعية. Lmubadara lwaṭaniya n tenmiya lbacariya teǧǧa aṭṭas imeɛḍaren n Ṣṣmara ticcen ca lḥajet i lmujtamaɛ-nsen. في السمارة دراك. Lmubadara tuca ij lqimet tameqqrant i liqlim n Ṣṣmara. Di Ṣṣmara nedḥa nttaweḍ 100 di 100 ɣer imucan, mani ɣer-neɣ lɣareḍ s imuturen d anɣimucen. Ameɛḍur izemmer ad yuc di ca n imucan, ma inu mi ur izemmer ur n iṣeḥḥen. Maca s itzemmer jar ddula d tmesmunin d iwdan. Deg Ugadir i tusɣi maṣ-nnaṭ Dirbi n Sus, inger terbiɛt iɛerrimen n Hewwara, Tamunt n Ayt Mellul, deg iger n twala tis rebɛa zeg lbuṭula tanamurt n lqisem wis sin. Urar-ad itucemmlen s umsasa neɣ d ttaɛadul inger terbiɛin snat, 0 ɣer 0 neɣ d 0 bnid 0. Lmubarat tug g lmelɛeb n 16 nwanbir deg Ulad Tayma. Anmuqqar-ad ikcem ɣ tsutelt tis kuẓt n lqism wis sin, ismun nger waǧǧaren sin. Anmuqqar n Dirbi n Sus nger trabbut n Cabab Hewwara d Littiḥad n Ayt Mellul. Anmuqqar ɣ illa umḥukku nger sin isleɣmayen, nger Lgeddani, asleɣmay n Cabab n Hewwara, d Burjila, asleɣmay n Ittiḥad n Ayt Mellul. Kra igat yan immaɣ i igi n tuggas-nes ad ur ixser ɣ unmuqqar-ad s lawan akk iɣ nssen mas tirubba s snat llant ɣ tsekfal iggran n umwala. Akk igat yan tsent ṭṭaf lǧumhur-nnes lli titḥemmasn bac a ikf tayafut yufn tarabbut yaḍnin. Fa netmenna bac a yili yat lefrajt n tkurt uḍar illan ɣ lmustawa. المقابلة كنعتبروها بحال حفل، عرس كنديروه بيناتنا، وخا راه كتعتبر ديربي سوسي في القسم الوطني الثاني، ولكن راه بالنسبة لنا كنعتبروه، كتشوفوا كل شيء كيفاش كيمر من أجواء جميلة ما بين الجمهورين ولا ما بين حتى الناس المسؤولين ولا بين الفرق المنافسة. Agdud n trubba s snat yuta zmza ulan-ten ad yaws i trabbut-nnes, waxxa akk bahra ur iḥaḍer ugdud igguten s usrag n tyafutin bahra ur issusmen n trubba s snat. كنتمناو من الجمهور الكريم باش يكونوا متحابين وما يكونش هذا الشيء ديال الشغب، وبصفتنا مستقبلين ديال فريق أيت ملول، كنتمناو الفوز لينا، ونتمناو تكون هذه الانطلاقة ديال فريق شباب هوارة إن شاء الله، وكنتمناو مسيرة موفقة للفريقين. جينا لهاد المقابلة اللي هي مقابلة ديال الديربي، اللي الحمد لله حنا كلنا خوت وكلنا أصدقاء، الحمد لله ما كاين حتى شي مشكل. تنتمنى الحمد لله تكون المقابلة تدوز في أحسن الظروف وفي رياضة أخلاق رياضية. Ar itɣama unmuqqar-ad n ddirbi n Sus nger Cabab Hewwara d Littiḥad n Ayt Mellul, illan ɣ lqism wis sin, wad isdusen n yalkam n tagmat nger trubba s snat d ugdud-nsent. Anmuqqar ingadda ɣ kraygat tasga, awd ɣ tyafut 0 mnid n 0. Rupurṭaj-ad issewjed-aɣ-t Lḥusayn Amzal d Yasin Ssemlali. Aneɣmis aneggaru niwi-t-id zeg Warzazat, g mi ttucemlent ass-a twuriwin n ugdud n lluz d lgergaɛ g Imeɣran. Agdud-a deg mi ttuggent cigan n tɣemriwin am twada gan inelmaden n tmarrayt i temnaḍt n Imeɣran, i lfayt n imarrayen, amkinna ittusemɣer ssuk n inaẓuren d inebdaden n tmazirt, am tnaẓurt Faṭima Tabaɛemrant d Lḥaǧ Sɛid Ameskan. Isemd ulmuggar amezwaru n Imeɣran ɣ Warzazat s yat tnawra n tiẓlin s inamnaren n usayrur n tmallayt. Mkelli d tuẓlay yat trezzift s kra n idɣaren n tmallayt n tseggiwin, ɣ iga udɣar d usalay n ddinaṣur n Taẓuḍa, tarezzift ɣ dran inelmaden inamnaren n tmallayt. Likticaf n ddinaṣur, لأنه likticaf n ddinaṣur n Taẓuḍa g duwwar n Taẓuḍa. Donc هي نقطة nna iɣin ad issufeɣ lmenṭaqa d lɛuzla, ولهذا أول حاجة خصهم ادي هنا يدخل المتحف، لأن وجود المتحف أيضا انطلاقة حقيقية لتنمية المنطقة. Issusem-i bahra fad ad ḥaḍreɣ ɣ ulmuqqar-ad, tumma ar tmennaɣ, iɣ t-inna Rebbi, lmucaraka-nu fad ad tg yat lmucaraka lli itcerrafen luɣniya lamaziɣiya. Tanaẓurt Faṭima Tabaɛemrant idran ɣ ulmuggar-ad ittuẓlay-as usemɣer n ulmuggar amezwaru n Imeɣran. Mkelli ittusemɣar awd Lḥaǧ Sɛid Ameskan, amgay asertan, ɣef twuriwin nna tteggan ɣ iger n tsertit d twuri tanamunt. Mkelli imḍi ugdud n Imeɣran taḍfi n umarg amaziɣ. Nferḥ bahra s lmihrajan-ad n tmaziɣt, yucka-d s Imeɣran. Lḥemdulillah, beɛda ar ttwassan tmazirt-nneɣ, beɛda nḍalb i Rebbi ad tɛawed lmihrajanat-ad, bac ad ttwassan tmazirt-nneɣ, acku ttwassan, illa dar-nneɣ ddinaṣur, illa dar-nneɣ lmanaḍir ṭṭabiɛiya. Gan mliḥ, lḥemdulillah, seg wass-a da yebda, ira yettzayad, ncallah, s lgeddam, s lmusteqbal. Imeɣran, kulci, ula yetɛeffan, ula kulci. Lḥemdulillah, gis ccjer, gis aman, gis medden iḥlan. S lmusteqbal ncallah, lmustawa ncallah ira iḥlu s lgeddam, ira izayd ncallah s lgeddam. Iqqen ulmuggar n Imeɣran tiflut n tsutelt tamezwarut, s unaruz ad imun imal ɣ tsurift yutin tamezwarut, bac ad yaf ad imel tussna, taẓuri d umezruy n udɣar-ad nna s d-iqqan ad t-issan inamuren, ffejjijen ula s ma yeḥḍa ɣ iger n tmallayt. Rupurṭaj-ad issewjed-aɣ-t zeg Imeɣran Brahim Bawc d Riḍa Lbrahmi. S uneɣmis-ad n ugdud-ad ad nili niweḍ ɣer tingira n ineɣmisen n tdeggat n wass-ad, sya ɣer ca n lweqt idrusen d amaḍfur n lḥalt n lmenzelt deg tmazirt-nneɣ d Zhur Lmeḥjubi. Nuǧǧa-ken g lman d lehna, al asekka s Rebbi. صباح الخير سي مصطفى. صباح الخير. Bezzaf rah xdur tsaft lmedrasa. Uhu, acku ur t-id lli qeyydeɣ. Max? Ur dar-i telli lḥala lmadaniya. Ḥetta lkaɣṭ n litihal ur dar-i illi. Iwa hati ɣikad a s ra iḍiɛ, la netta la mas. Mas iga lḥell? Irxa, lmudewwana n lusra.